Muihki laikra nani, Dawan yamni mai munbia aima walara. Yawan kli bila prahni, kli pis kum yawan aikuki sir munaisa. Baha lika Luk wauhkataya, saptika 19 bara borska 9 bara 10 ba wal yawan wira laki kaikaia Jisas waitna kupia karna nanira nahki wark yamni. Es tu tiempo de perdonar. An naha taimka sika padin laka. Y seguir perdonando siempre. An padin muni ban waia sa. Hasta 77 veces. 77 taim padin munaia sa. Como lo dice Jesús. Kan Jisas aisan ba baku. Y Jesús muchas veces perdonaba Jisas pyu nani ailal ra padin wan munan. a la gente su pecado. Upla nani ai saurka dukiara. Y le sanaba en el mismo momento. An baha pyuara sin raki. Por eso yo les insto, amados hermanos. Bara nanara man mai wisa witin ba, muihki laikra nani. Adore al Señor. Wan Dawankara mayunma. En la madrugada. Ingwaia ra man. En el día. Bara yu ingnira. En la noche. Bara tihmia ra. En todo tiempo. An man pyu ba. Dios Dawan ba no se olvidará de sus hijos. ai luhpia dukiara sip ai auya tikras sa. Dios no se olvidará de nosotros. Dawan ba yawan dukiara sip ai auya tikras sa. Y en eso podemos tener confianza. An ba mita yawan sin witin ra rait kasak lukaia sa. Solamente te digo, Na baman mai wisna. ten paciencia. Man bawan lakara bas. Ora a Dios. Dawan ra puram suni bas. Sigue sirviendo en la obra de Dios. Dawan warkara sin man warka ba dauki kainam ra impaks. Y Dios dará lo mejor que tú necesitas en tu vida. Dawan diara kau pain ba maikbia man rayakara nitka taki. Beránek Boží. El Cordero de Dios. Bara Dawan syipka luhpia ba. Přišel. Vino. Balan. Aby nesl. Para que lleva. Bara brihwaisa. O para llevar. O brihwaisa. By vzal na sebe. Para quitar. Bara dakbi wan sakaia. En su propio cuerpo. Witin ai wina tara ba. Vzal na sebe veškeré hříchy celého světa. Les quiero animar Lilia mai sakaia want sna. que buscan a Jesucristo. Plikma Jisas Kraist ba. Solo Él puede salvarte. Witin baman swakbi wan sakaia sip sa. Fuera de Él no hay esperanza. Witin ra lika bila kaikanka wala apu sa. Y solo por Jesucristo Jisas Kraist ra baman. podemos tener paz con Dios. Jisas Kraist ra baman lika pri laka briaia sma. Y quiero concluir esta reflexión An naha smalkanka na aikuki yawan kumi daukuya sa. diciéndoles que Cristo les ama. An wisa Jisas ba yawan ra wan latwan sa. Él dio su vida por ustedes. Witin ai rayaka yaban yawan nani wan rayaka dukia.